Ciao! Ciao, Bicio! Eccolo qua. Come va? Come va? Tutto ok? Tutto ok? Sì, certo. Sei Bicio? Sì. Ciao, Bicio. E a mi me piase far da rìdar. Sì, certo, e canti anche sotto la doccia, Bicio. Dappertutto, no? Immagino, sì. Canto di qua, canto di là, ma soprattutto me piase far da rìdar. Ah, davvero? Sì, sì, mi piace contare dele barzelete. Sèto quante ghe n'ò? E quante? 2000. Ah, speravamo due, eh, ma è che ne avevi... Te le diso. Non tutte, però. Che te le diso. Qualcuna volentieri. Ah, che mi te le diso. Vabbè, ok. Cioè, me mama da picola me piciava col fero da stiro. Ma no, poveretta, ma... Perché l'ha dito che ciapo una bruta piega. Sì, ho capito, ma... Sì. Senti questa, no? Sì, sì. 3 anni fa sono andato in Grecia in ferie. Sì. E me moier l'è restà incinta, no? Allora? Dopo, 2 anni fa sono andato in ferie in Spagna. Sì. E me moier l'è restà incinta, no? Ah, però. L'anno scorso sono andato in ferie a Parigi. Sì. E me moier l'è restà incinta, no? Ho pensato: quasi quasi st'an che vien porto in ferie anca me moier. Oddio, è un po' triste questa, però. Un po' tanto. Beh, da ridere! No, eh. Oh, me racomando, se catì par strada un spagnolo che l'è zo de morale, sì, ti dighe mucho. Cioè, che par lori vuol dire tanto, eh. Oh, l'altro ieri no, sì, sì, l'altro ieri no, sì, sì, l'altro ieri no. Sì, abbiamo capito, sì, abbiamo capito. Me moglie la m'ha dito. Sì. Che t'ha detto? Sono andato dal dotor, el m'ha prescrito, sì, per star ben, insoma, el m'ha prescrito 2 mesi de mar. Dove me pòrtito? Ho dito: da n'antro dotor. Che da rìdare. Questa, senti questa, no? Sì, sentiamo, beh, sì. Sono andato dal dentista, no? E mi ha detto: per l'estrazione torni la settimana prossima. Va ben, g'ho dito, che premi gh'è? Che da ridere che me fa. Quele dei carabinieri le me fa s-ciopare. Sì, dai, sì, ce l'hai. Sai cosa le me fa quele dei carabinieri? Sì. Cosa? S-ciopare. Sì, vabbè. Dai. Allora, al bar del spacio dei carabinieri, no? Sì, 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 sì. Al bar del spacio, no? E va dentro il carabiniere che fa: "Oh, che gelati gh'è?" E quel'altro ghe fa: "Vaniglia e cioccolata". Cioè, ghe dice con la voce rauca, no? Sì. Ah, sì. E quel'altro ghe dice: "Gheto raspeghin?" "No, no, solo vaniglia e cioccolata." No, ma come mi fa da ridere! Sì, ok. Gh'è uno, no, gh'è uno, no? Sì. Che va dal mago indovino. Sì. Din don. Chi è? Chi è? Ah, cominciemo ben. Dai, questo. Oh, ma sèto che me fa masa da ridere? Me fa masa da ridere! Ho visto dei canibali starnusare, no? E dire: "Oh, l'era un butel tuto pepe." Beh, con questa... Che da ridere che mi fa! Bella, bella, dai. Oh, oh, a dire la verità, ho finito le barzellette. No, ho finìo le barzellette che aveva in serbo. Posso cominciare con quelle in croato? Bravo! Bravo, Bicio! Me fa masa da... Bravo! Bravo! Me fa masa da ridere. Bravo! No, comunque dai, no, se no andar via, via, oh, scùsime, cioè, come dice Sant'Antonio, scùsime per el sfogo. Anche Sant'Antonio... Ma quanto da ridere mi fa! In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado Sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal Punto Zero Serramenti.